پنجرا تیار ہوئی گیا، اندروں کڈی دا اساں آندا باہر۔ ہن اسی کھڑنا اساں کار، اسی لدن گئے گڈی پر، گڈی ہے ایک ٹائر والی۔ فائنلی پنجرا لدن گیا، ڈرائیور ہن جائی رہیا ساڑے گرائیں نی طرف۔ پنجرا اساں توڑ کار کھڑونا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گرائیں نی روڈا پر، مین کے سیاخ روڈا پر۔ بیک سائیڈ تساں تکسو یا مارکیٹ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ ساڑے گرائیں نی مارکیٹ ہے جی خالق آباد، مین کے خالق مارکیٹ ہے۔ تے اس نے پار تساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی اونٹ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا اونٹ ہے۔ آج ساڑے سین ادھر آلے نہیں، ساڑے سین ادھر آلے۔ اے چھوٹا وی بچہ سکول پڑھی تے آیا جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی۔ کیا ناں آ؟ ساحل۔ کوئی جلے ہو؟ کار جلے ہاں جی۔ کار جلے ہو؟ جی۔ میں سمجھا سکول جلے ہو پڑھنے واسطے۔ سکول دا ٹائم تو گزری گیا، ہن چھٹی ہوئی، ہن جاساں، کپڑے بدلاساں تے مسجد جاساں۔ مسجد جانے ہوئے؟ جی۔ میں سنتا تساں گلیاں چ ہی پھرنے رہنے او دیہاڑی تے۔ او تے پھرنا، ہر بندہ ہی پھرنا، ایک بندہ تے نہیں پھرنا۔ ہاں، ہر بندے نی صحیح وقفیت ہوسی ہے، معلومات ہوسی ہے کہ صحیح ہے کون ہے۔ اوکے، جاؤ ہے۔ صحیح بھوک لگی ہوسی بڑی ڈاڈھی۔ اصل پہلے تو صحیح لگی تھی۔ نہ، نہ، می کون لگی ہوئی ہے۔ ساڑا پاپا سی جی اتھے، آج پتہ نہیں کیا بنوائی رہیا۔ کم تو نہیں شروع کری کندا اتھے؟ نہ، ماسٹر جی، پنجرا بنوانا گیا۔ اچھا، پنجرا بنوائی رہے ہیں۔ ککڑاں واسطے۔ میں سمجھا کہ کم شروع کری کندا ہی ہے۔ نہ، ماسٹر جی، اگلا بنتا سی۔ ہاں، ہاں۔ اس نی کوئی ریپیئرنگ ذرا ہوئی ہونی سی۔ ٹھیک ہے۔ میں مڑی پٹی نہ سرے نواں تیار کری دے۔ خرچہ اتنا ہی پئی جاسی مالے۔ خرچہ تے پئی جاسی، پھر اسی کیا کرنا اگلے ہی۔ ایک اور بنوائی کننا، اسی کتے ڈکو وار۔ او کوئی یا کتے ڈکسا نا، اگا بلو فارغ سی نا۔ جالی شالی۔ استاد ماڑے لے جاسی نے دروازیاں شروازیاں کھولی رہے، مکینکیاں کری رہے، فری سی کری رہے۔ استاد جی نال اسی بھی رکھی کنو ہے۔ نہیں اچھنا۔ او ہے آ۔ کوئی کم اوکھا کچھ۔ او بھی اوکھی ہے، شروع چ او بھی بڑی اوکھی لگنی آ۔ دل یا کرنا ہونا کہ کوئی کہوالی بڑے۔ ماسٹر، جالی لگنی نا، تھیں ہتھ پھڑی ہونی۔ صرف جالی نہیں لانی ہونی، اور وی بڑا سسٹم ہونا ہے، صرف جالی لانی نہیں ہے کم۔ یار ماسٹر، پہلے جاچ جالی بھی سی نہیں ملنی۔ چلو ایسی ہو، پاپا سو رکھو ہے، کسا ہونا لان گئے جالی۔ گرینڈر انہاں ہتھے ہی رکھیا ہوا ہے۔ پچھے پہ وہ جالی ہے۔ پاپا کسا لگے، سپیڈو سپیڈ جالی بنا مکائی ہوئی ہے۔ مشیناں تو آئی گیا، کم ہوئی گیا سوہے۔ گھنٹیاں نا کم منٹاں وچ، تو منٹاں نا کم سیکنڈاں وچ۔ ہائے ہائے ہائے۔ میں تو جالی لبھی نہیں ہے، کدھر گئی ہے۔ اے ہے کہ ہن پاپے نا خرچہ بڑا ہوئی گیا۔ خرچہ ٹھیک کرنا پیسی آ ہن۔ خرچہ ماسٹر کرنا۔ پونڈ شونڈ آئے ہوئے نا؟ خرچہ زیادہ کرنا ہے۔ پونڈ آئے ہوئے نا؟ تو ذرا اور ہے، آج کا ٹائم شروع کیتا نا۔ پھر ٹھیک ہے۔ اگر پونڈ آئے تو میں پھر خرچے نی سوچو ہی نہ آیا۔ پھر تو میرا نظام سیدھا ہوئی جاسی ہے۔ استاد رانے کہ نہیں نا؟ نہ، ٹھیک ہے سر، تولی تک انسان آتا کہہ رہا ہے، جالی تو ہو جالی۔ میں نا تساں جالیاں کی جوڑ پواؤ، استاد رانی دینے دی ضرورت کیڑی ہے؟ پاپا لگے ہوئے رگڑی رہے جالی کی، جالی اج تو بھائی مارسن ہے، پاپے نا خرچہ کراسن ہے پکا۔ تو تکو ہے جی، جتھا جتھا گرینڈر پھری رہیا، اتھوں چھولے کسا لگی رہے۔ پاپا کچھ نہ کچھ کرسن ہے۔ یا تو پنجرا نواں بنسی ہے، تے یا نظام سیدھا ہوئی جاسی ہے۔ کم جاری ہے پنجرے نا، اج پنجرا صحیح سیٹ ہوئی جاسی ہے۔ جیڑی لمبائی ہے نا جی، او 5 فٹ ہے۔ 5 فٹ اچا تے 5 فٹ چوڑا۔ کچھ نہ کچھ کمال کرسن ہے۔ کوئی نہ کوئی دسسن اپنا رنگ۔ کوئی رنگ دسسن نا۔ تے وجہ سناتی آیا سی ہے۔ گوجے کچھ پونڈ شونڈ آندے وی نا۔ پونڈ آندے، کاریگر بندے نے۔ چنگے کاریگر بندے نے، تاون چاہے کام کریا کریا۔ ٹٹیاں پجیاں جے چیزاں ہونا جی، تساں جڑائی سکنے ہو، اتھا اچھو ہے۔ اپنیاں چیزاں کی ٹانکے لواؤ تے جڑواؤ ہے۔ کیا یہ کام ہی ویلڈنگ ہے، یعنی کوئی بھی چیز ہے، تاں تساں اتھا اچھو ہے تے جڑواؤ ہے۔ کل عوام اچھا سونا اپنا جڑوانی ہوئی ہے۔ ماسٹر جی، اے سیڑھی بنوائی، سیڑھی چیک کرو، ٹھیک ہے؟ اے تو بنوائی؟ ہاں۔ اے ہن چائی تے تکساں، اگر ماسٹر وزن اس نا ٹھیک ہویا تو ٹھیک ہے، جے ہلکی ہوئی تو پھر نہیں ماسٹر ٹھیک۔ جی، لمبائی چیک کرو۔ پھر اے میں آخساں کہ پاپا اور ہلکا مال لانا ہے۔ پر چنگا وزنی مال ہے ماسٹر جی۔ کسا پئی ہے؟ اے پئی گئی ماڑے لئی 13-14 ہزار۔ 13-14 ہزار نی، پھر ہلکا مال ہی سی لگا ہوا ہے۔ 12000 نی، اے اتنا موٹا لگنا ہونا سی پیپ سا سردی وچ، 12000 وچ۔ ماسٹر کی چانی وزن ترے بندے کی ہے۔ 12000، تو 14000 نی بنوائی تو اس تو وزنی ہونی چاہیے نا۔ اے بندہ چاہیے نا۔ نہ جی، اے کلیاں چان جانی ہے، اے کوئی نی وزنی۔ اے سا چیک کرو جی، اک انگلی نہ بچے کھڑی ہے۔ ہولی ہے، ہولی۔ لمبائی کیا ہے؟ 12 فٹ ہے آ؟ اے لمبائی ہے تے 12-13 فٹ۔ 12-13 فٹ۔ 13 فٹ جی۔ فٹ بدھی گیا، ہن اس نے پیسے ایکسٹرا دینے پیسن۔ او اک دے دتے۔ دتے نہیں۔ ایڈوانس پھر خالی چانی ہے۔ پھر ٹھیک ہے جی۔ ماشاءاللہ جی، پاپا کم کری رہے، تے اتھا پاپا سارے اتھا خیری ہے، کم کاج کرنے۔ ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا کم کرنے جی۔ پاپا نے سیڑھی بنوائی ہے، اسپیشل انہاں آرڈر پر۔ اے لا پنجرا انہاں اتھا آندا ہے تیار کرانے واسطے۔ لوک تے چیزاں بنانے، اے پاپا اساں تو کون جی تروڑی رہے۔ پہلوں والی پتری جیڑی لگی ہوئی ہے، اس کی لائی رہے، اس کی ایزی کری رہے، کیاں کہ جالی جیڑی پھسی ہے نا، او اس پتری نے نیچے پھسی ہے، ظاہر اس نے نیچے جالی لگسی نا، تاں پھر اس نے اوپر پتری لگسی، او سی ہے۔ ساتھ نال اگے بڑی کوشش کیتی ہے، خانہ پٹنے نی۔ انہاں کچھ پیس پٹے وی ہے، انہاں نے لائی تے ادھر رکھیا نے۔ ہن او پیس لائی رہے، جیڑے رہ گئے سن، انہاں کی لائی رہے جی، گرائنڈر نال کٹ کری رہے، جگہ بنائی رہے، تاکہ اس نے اندر پلاس پئی جا، پیچکس پئی جا، اور اسی کی ٹیک دین اور اے پتری لئی جائے۔ پہلوں انہاں لانیاں پتریاں فرنٹ آلیاں۔ اچھا، تو اس نے اندر جالی ہے، پہلے جالی ختم کرنا۔ اے انہاں پتری پوری لیسی ہے، اور تو باقی انہاں لائی اڑی ہے، صرف اے اک رہی گئی ہے تے پرلی سائیڈ رہی گئی ہے۔ اس تو بعد نویں جالی لاسن ہے جی۔ او جالی لانے سے پہلوں انہاں کی تولیا جاسی ہے، پھر لایا جاسی ہے۔ آج کل میں کم اتنا ایزی ہوئی گیا نا، اتنا ایزی ہوئی گیا نا جی، کہ ہتھاں نال ہن کم رہیا ہی کونی، ہن سارا کم مشیناں نال ہوئی گیا۔ جتھا جتھا گرائنڈر پھری رہیا نا، اتھوں اگ نے شعلے نکلی رہے جی۔ تے نیچے کوئی سکی جگہ ہوئے نا، گھاہ ہوئے نا، بھو ہوئے نا، تے اتھا اس نی اگ بھی لگی جائے، اتنے شعلے پے رہے۔ فائنلی انہاں پنجرا سیٹ کیتا جی، صفائی اس نی کیتی ہے۔ اسی کی انہاں جولی رہے اندر۔ اسی رکھیا نے اندر، کیوں کہ اندر روشنی ہے، باہر ہونا پیا ہن اندھیرا۔ نال انہاں نے پلانٹ جیڑے نا، او اندر ہے، او باہر اچھی نہیں سکنے، انہاں نے تاراں چھوٹیاں ہیاں۔ سو پاپے ہوراں نی کوشش یہ ہے کہ اسی کی اندر کیتا جائے، باہر نہ کیتا جائے۔ باہر ہوا بھی ٹھڈی ہے، سردیاں نا موسم ہے، سردیاں تے میں نہ آئی گیاں ادھر، سارے پاسے ہی کونی آئیاں۔ اکھاں بند کری آں تاں اکھاں کھولی آں، اے پنجرے کی جالی لگی گئی تاں نال ہی پیپ لگی گئے۔ مطلب کہ اساں اتھا پنجرا چھوڑی گئے ساں، تاں دوسرے دیہاڑے آئے آں۔ صبح نے ٹائم، تاں پاپا ہوری راتاں نیرے وچ محلے تے کم کرنے رہے، جالی انہاں لائی اڑی ہے۔ سائیڈاں ہن لینتھاں لائی رہے جالی نی مضبوطی واسطے۔ تاں جالی اگے جیڑی لگی سی، او باریک لگی سی ہے۔ ہن اساں جیہڑی جالی لائی ہے، او موٹی لائی ہے، تاکہ جالی کی تروڑا تاں وی نہ ترٹے۔ تاں پہلے لیاں اے چیزاں کونی سن، لینتھاں کونی سن سینٹر وچ، صرف سائیڈاں ہی سن۔ ہن اے کہ اساں سینٹر وچ اس نے لینتھاں دتیاں ہویاں، تاکہ پنجرے نی مضبوطی بنی جائے۔ تاں تکی تاں اجاں وی اساں کی لانا کہ اسی چ راڈ اجاں گھٹ ہے، ضرورت پینی ہے اجاں ہور۔ تاں پاپا اس ویلے بزی ہے، ٹانکے لائی رہے۔ لوکاں نے پہلے جالے تروڑنے، تاں پھر انہاں کی میں نہ جوڑنے وی ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ تاں لوڑو تو لبھنے کونی اساں بھی، بزی رہنے ہو؟ جی۔ دکاناں میں گھٹ ہی لبھنے ہو پھر؟ اگے پچھے بھی جانے ہو، گھراں چ بھی؟ ٹھیک ہوئی گیا، کوئی راتی نے نیرے چ بنایا نے جالا آ؟ کوئی نیرے بنایا تے کوئی صبح چ بنایا۔ پھر کم وی نیرے آلا نہ ہوئے۔ ہاں، نیرے آلا نہیں ہونا۔ گھر کھڑی انہاں نے چیک کرنی پیسی کہ راتی انہاں نیرے چ بنایا نا، او صحیح بنایا یا نہیں بنایا۔ اے زور ہور کیا لگے ہن۔ نال نہ کم وی رکھیا ٹھوکنے والا۔ تے ٹھوکنے والا کم ہونا نا، اگلے جوڑ ہونے نا، او آنے ترٹی جانے۔ کتنے سالاں نی گارنٹی ہے؟ اے گارنٹی تاں 1.5 سال ہے جی۔ 1.5 سالاں نی گارنٹی ہے۔ اگر ٹانکا وی ترٹی جانا، پورا پنجرا بنوانا ہے انہاں کولوں۔ بس جے اگر پاپے نی دکان اتھا رہی جانا۔ اے بس صحیح بھیا کیا ہے، پہلے جوڑنے، پھر تروڑنے ہے۔ اے سا چیک کرو جی، جالی ہن انہاں تروڑنا شروع کر دیا۔ تو پیسے انہاں وی لانے بعد ہی سارے، پورے پورے۔ راڈ نال رکھیا ہویا۔ ارے جالی دسی ترٹی گئی آ، شعلے مروائی رہے گی نے۔ پہلے جوڑو، پھر تروڑو، تو پھر جوڑو۔ پہلے تو انہاں جوڑے، ہن تروڑی رہے، تاں پھر بعد انہاں ٹانکے لائی نا پھر جوڑسن آ۔ آنے جب تک جوڑ نہ پئے نا سواد نہیں اچھنا۔ کٹنگ کری رہے جالی نی راڈ نال، کیونکہ اے ہتھاں نال تاں ترٹنی کونی ہے، کپن تاں ہونی کونی ہے۔ تو سو پھر گرائنڈر نال ہی کٹن ہونی ہے، ویسے نہیں کٹن ہونی ہے۔ لو جی، کٹنگ جاری ہے جالی نی۔ دروازہ شاید انہاں بنائی رہیا ہے، نہیں چھوڑنا۔ کچھ نہ کچھ کرسن ہے۔ اپرلی سائیڈ تاں انہاں کلیئر کری ہے، ہن نیچے والی سائیڈ رہ گیا، اسی ہن انہاں گرائنڈر رکھیا، تے ساری فارغ کری اوڑی ہے جالی۔ اگے اساں تکی رہے سو کہ لوہے نا پنجرا تیار ہوئی رہیا سی ہے۔ آلموسٹ تیار ہوئی گیا، تے او باہر پیا، تے نال ہی اساں تو کونا روڈاں پر رونقاں لگیاں، تے عوام جائی رہی ہے۔ ریت بجری گھنی تے اتھا اساں چیک کرو جی، لکڑی نا وی پنجرا تیار ہوئی رہیا۔ پتہ تے سا چلیا کہ کوئی گھر ہے، پنجرا ویسے گھر ہی ہونا ہے ککڑاں نا۔ تے اے ہن بھائی کس نا بنی رہیا۔ السلام علیکم پاپا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہے، شکر ہے۔ کیا بنائی رہے ہو؟ اے جناب، ولایتی بلے نا گھر بنی رہیا۔ کیا بنی رہیا؟ ولایتی بلے نا گھر۔ ولایتی بلے نا گھر۔ ہاں جی۔ بلا اتھا کیا کرسی ہے؟ بلا اتھا جی رہیا کرسی۔ اتھا رہیا کرسی ہے؟ بلے تے رضائیاں چ اج کل جانے، کمبلاں وچ جانے۔ پچھے روم ہے اس نا، اس نا گارڈن ہے جناب جی اگے۔ گارڈن ہے؟ ہاں۔ گارڈن چ کیا کریا کرسی او؟ گارڈن پھرنا ٹرنا کرسی ذرا، اور کیا کرسی۔ اپنے گھر ہون نہ ہون، جانوراں نے گھر ہونے چاہینے، پرندیاں نے گھر ہونے چاہینے۔ اے گل ہے۔ یہ گل تو پکی۔ اگے ہن اس نا ماحول اوپن ہی ہوسی ہے ماڑے خیالے، یا نیچے نہ سن بنائی تے دیسن۔ اے عوام نی خدمت ہی بنانے پئے یا کوئی معاوضہ اس نا آیا؟ جی، یہ خدمت ہے۔ ایہہ خدمت ہے، کوئی پیسہ نہیں اس نا؟ کوئی پیسہ نہیں۔ فری چ ہے؟ فری چ۔ ٹھیک ہے جی، فری چ ہی تے کھڑنا ہے ہن۔ دیسن فری؟ فری چ ہی دیسن جی، کیاں نہ دیسن۔ چلو فیر میں وی بنوائی کننا ٹائم ہے نا۔ نہ، تساں بنوائی لو۔ کتا فیر لوڑاں کوئی روسی۔ کتا نہیں، اس نے بلا نہیں سی، کتا نہیں۔ بڑا بنواساں نا، 12 ہزار۔ اس طرح ہن صاحب لوگ ہے، اگر بندہ دروازہ بنوایا ہے۔ دروازہ بنوایا کیسے؟ ایہہ سارے رہنے ہن، ہوا اچھنی ہے جی۔ جس طرح دروازہ وی نکا، اوہ 12 ہزار روپیہ۔ تم نہ آخیا نا فری ہے، ویڈیو چ ریکارڈ موجود ہے نا۔ اوہ تو اچھی پتہ ہے، گھر واسطے فری ہے۔ تکو تو فری ہے، تو کھڑو تو فیر پیسے دینے پیسن نا۔ خیر، پاپا کم کری رہے جی، ماشاءاللہ، انہاں بہت ہی اچھا کم کیتا ہے۔ اگے ہن اس نیاں دروازیاں بنائی رہے، پچھے تے انہاں سسٹم کوئی سینے والا بنایا، تے اگے ہن محلے اوپن رکھی رہے، سین آنے بنائی رہے ہیں۔ اتھا ہن کھڑکی لاسن۔ سینے والا تے اگے کھینے والا۔ اتھا فٹ بال کھیڈنے والا اے سسٹم کری رہے۔ اے لو پنجرا تیار ہوئی گیا، اندروں کڈی دا اساں آندا ہے باہر۔ ہن اسی کھڑنا ہے اساں گھر، اسی لدن گئے گڈی پر۔ گڈی ہے اک ٹائرے والی، دو ٹائراں والی، تریاں ٹائراں والی، چوں ٹائراں والی گڈی اساں نہیں آندی ہے۔ اسی اک ٹائرے والی پہ رکھن گئے آں۔ ہن ویکھو اے جاندی ہے یا نہیں جاندی ہے۔ رسا نیچے پیا، اسی بننا ہے، مضبوطی اس نی کرنی ہے۔ اے نہ ہے ریڑھی پروں نیچے ٹھئی پیا، تے سو اساں اسی بنساں رسے، تے رسے بنی تے اسی کھڑنا ہے اساں گھر۔ رسا تے کھل گیا، ہن ویکھو اے ڈرائیور ساڑا کیہہ کرنا ہے۔ تھوڑا جیہا اسی ویڈیو بنانی جی، توڑ گھر پہنچانی جی۔ توڑ؟ ہاں، نالو نال جلو۔ اے ماڑے گھر پہنچاسی نا جی۔ کرایہ کتنا کنسیں اوئے؟ کرایہ ماسی جیہڑا تساں دتا۔ ذرا پٹرول آپ گڈی تے چلنی کونی ہے۔ اے زور ہے بڑا، پانی پلائی اوڑساں۔ ویسے ہی اج کل کھوہ چلی پیا ہے۔ تازہ تازہ پانی کھوہے نا۔ اللہ خیر ہی کرے۔ اتھوں ہن سینٹر جی بس ہی ہے۔ گھر گڈیاں اپنیاں اپنیاں ہر بندے دیاں۔ تے رسا چھوٹا ہے، تکنے آں کی ہوندا ہے، پرار پار ہوندا ہے یا نہیں ہوندا ہے۔ کھولی نا تاں ہن انہاں سینٹر ہی رکھیا۔ توڑ میں نا پہنچی جا، چنگی گل ہی ہے، تے حالات ہن دسنے کونی ہے، کب تک کیہہ ہونا ہے۔ اور چنگا ہے، تیار اناڑی آ۔ آں نا روز نا کم ہے ماڑا، ہن تکو اے۔ چھوٹا نہیں ہوئی گیا رسا؟ 9 منٹاں نا سفر آ جی۔ 9 منٹاں نا نہیں، 2 منٹاں نا۔ اتھوں توڑ پہنچے ہی نہیں تے کیا ہوسی فیر؟ اے فیر کم ہویا ہی ہے اندروں سٹنے والا۔ دروازے کھولی تے۔ جگاڑ۔ جگاڑ بنو ایسا، رسے میں بنو کرتا۔ او پھٹیا شرٹ۔ اے شرٹ ہن پتہ نہیں کچھ نہیں ہے۔ جراثیم ہے کہ سارے اس نال مری جانے۔ جیڑے جو لگے ہوئے سن جراثیم، او سارے ختم ہوئی جاسن۔ پیدا۔ پیدا ہوسن یا ختم ہوسن۔ سو فائنلی اساں اپنا پنجرا بنانے آں جی۔ اسی کھڑنے آں پار۔ اتھوں پاپا پیر لگا ہویا، اونٹھاں نی خدمت کری رہیا، بیکڑ ٹکی تے بائی رہیا ماڑے خیالے۔ پتہ نہیں بیکڑ بائی رہیا، تمن بائی رہیا۔ خدمت کافی کری رہیا۔ اے لو جی جگاڑ۔ جگاڑ اگر راہی کھلی نہ گیا تو پتہ کہ توڑ پہنچی جاسی۔ اے ہن بجھا تے فیر اساں کھڑنے آں ریڑھی گھر تھمی تھمی ہے۔ اے جس طرح اس نے کم جانے ہوئے، می اناڑی لگنا تے چلانی می آپو ہی پیسی۔ بندہ اناڑی آ۔ اناڑی آ نا؟ اناڑی آ۔ ہاں، اسی گنڈاں مارنے نا پتہ کونی ہے۔ خالی گلاں کرائی کنو اسی۔ اچھا، گنڈ نہیں لانی۔ گنڈ نہیں لانی تے صرف گلاں ہی کرنا ہے۔ فائنلی پنجرا لدن گیا۔ ڈرائیور ہن جائی رہیا ساڑا گھرے نی طرف۔ پنجرا اساں توڑ گھر کھڑونا ہے۔ بکھیاں مارنا پیا ڈرائیور ساڑا۔ خیر چلو ہے۔ کہیں تے کھڑسی۔ توڑ گھر کھڑسی جی۔ گھبرانا بالکل نہیں ہے۔ توڑ گھر کھڑسی۔ تک رہو پچھے، کیاں مارن گئے عوام کی۔ سدھا راہ جان دے، سدھا راہ جان دے۔ اگے پچھے نہ تکی۔ چنگا ڈرائیور ہے جی۔ گڈیاں چلانا رہیا اک ٹائر آلیاں۔ اسی اپنے گھر کھڑنے آں، لوانے آں اتھا پنجرا۔ ڈکنے آں ککڑ۔ رسا تے اساں سنگل ہی ماریا کہ گھر پہنچی جاسی۔ سو آرام سکون نال کھڑنے آں، سورج وی لہنا پیا۔ تے پنجرا ظاہر ہن اساں چھتا کھڑنے آں۔ اساں ککڑ ڈکنے آں جیڑے، او چھتا وی ڈکنے آں تاکہ میرے ایریا نی انہاں کی ہوا لگے۔ نکے کی اساں بھیجی اوڑیا پنجرا دئی تے کہ تو پنجرا کنی جایاں، لائی اوڑیاں گھر تے بعد چ اساں سنبھالی کرساں۔ اے ہن جائی رہیا ساڑے گھراں نی طرف۔ اسی کہ اتھا لاسی۔ پنجرا اتھے لایا اساں، فیر اساں گئے سنبھالی کنساں۔ تے باقی اساں چیک کرو جی کھیری نا ویو، ماشاءاللہ، اے ڈھوک خانقاہ۔ شام نے ٹائم نا ویو میں نا کمال نا ہونا ہے۔ باقی اس ویلے ہوا ٹھنڈی چلی رہی ہے، تے ماڑا ہن ٹور خادم آباد نی طرف ہے، تے کوئی چیزاں کننیاں، او چیزاں کنی اچھنے آں، واپسی اساں مڑساں، اس ویلے تے پئی جاسی نہیرا۔ اج نی جیڑی ویڈیو ہے سی نا، او کاریگری آلی سی۔ اک تے پنجرا تیار ہویا، تے دووا وی پنجرا سی، اک بلے نا پنجرا سی، تے ککڑاں نا پنجرا سی، کبوتراں نا پنجرا سی۔ تے خیر، اج کاریگری ہوئی ہے۔ تے باقی تساں کنے اجازت، اس دعا نے، ساڑی خدمت اسے طرح، اساں نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔